হাবিরে ভক্তিঘাত করিয়া। মোর নাঙহান নীলকান্ত সিংহ, ডাকনাং নীলু। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী পয়েট্রি রিসাইটেশন চ্যানেল ইউটিউবে যেগো আয়োজন করেছি, ঔ চ্যানেলগত কবিতাহান আবৃত্তি করানির কাজে মোরে শিলচরেত্ত ডাঙরিয়া সমাজ নিংপা সুরজিৎ সিংহ গিরকে হেইচা করল থাংতে মি আজি মোর নিজর লেংকরা কবিতাহান আবৃত্তি করং বুলিয়া লেপুইলু। আমার কবিতা হাবিরাং ফৌকরানির কা, বারো কবিতা লেংকরাত উৎসাহ দেনির কা, এরে সুরজিৎ রাশির যে উদ্যোগ এহান, উদ্যোগ এহানরে মি হৃদির কন্নুঙেত্ত লিসিং লিসিং থাকাত জানাউরি। হানতে মি এপাকা মোর নিজর লেংকরা কবিতাহান আবৃত্তি করাত যাউরিগা। কবিতাহার নাঙহান "বাবুরে হবায়া থাইছগা"। পহুরিগ বুজে মাছ, বারনগ বুজে ধান। নেন্নাম, নুংসিতর হজক, তকপানিকন, ফাকফেই, পানামালপি, হেনু থেইপং। কিত্তাও অভাব নেই। চারিকানি বি বারো ভিটাগো। মি মরলে এতা হাবির কিহান অইতইতা বাবা? এতা হাবি বেলিয়া যানা হাদা পাছত যাগা। লেরিকর মাহি তামপুরিয়া মানু গইলে, তোরে মি আটকিতৌতা কিসাদে? যাগা যাগা। গিয়া টাউনে থাকগা, চাকুরি করগা। বউক শৌগ বারো নাতিয়ক শৌগরে ল হারৌয়ে থাকগা বাবা। তোরে কথাহান মাতিং বুলিয়া, বাসা বাসা। মি যদি না থাউরি, তোর ইমার খেয়ালহান থইস বাবা। তোর ইমা হাদি হাদিত গারিগো নোয়ারিরি, হজক লনা লাগের। খবর দিলে থক্ক আহিস, হারপিলে? হজক লমইলে আনে দিয়া যিসগা বাবা। তোর আকখোলা বানার বনক শৌ মানুর ঘরে গেলিগা। সব সময় খবরাখবর আংলা কাহান করিস বাবা, হারৌ অইতই তাহে। বারো ছুটি কিতা পেইলে ঘরে আহা পরিসগা। কতদিন একটা থাইয়া যিবেগাতা। মি বারো তোর ইমা, এরে ঘর বাড়ি, গুরু টুরু, এতা হাবি বেলিয়া আহানির ক্ষমতা নেই বাবা, আহানির ক্ষমতা নেই। বারো আহিলে বউক শৌগ বারো নাতিয়ক শৌগরে লগে যেসারেও আনিস। জবর দেখানি হাইতই বাবা, জবর দেখানি হাইতই। হারপাসু, হারপাসু। তারতা প্রাইভেট মাস্টর, আর্টর মাস্টর, গিটারর মাস্টর। জিরন নেইতই। শৌ এগরতা কতিহান চাপ, কতিহান চাপ। তেবেও দেখানিতে আইতই নাই এ বাবা। তোর হুরকাং কালর দুষ্টামি অতা, তাও হাব্বিতা পাসে। উরুক করিয়া জবর বানা পানি আহিতই বাবা, বানা পানি আহিতই। তোর ইমারতা ইচ্ছা আছিল, বউকরে বারো নাতিয়করে লো মণ্ডপে যিতইগা, বান্দারা খেতইগা, কুমেই চেইতইগা। মরতাতে আর কই দিন শেষ, তুই যদি সুযোগ পার। এ গাঙ এহানর মানু, ঘর গৃহস্থী, গুরু, মুষ, খেতি বাড়ি, এতা হাবি জপকো বেলিয়া, কুরাঙও যানার ক্ষমতা নেই বাবা, কুরাঙও যানার ক্ষমতা নেই। গাঙে আর মানু এতা হাবি মোর থইগ, মোর সাকেই। কেক্ক আনিলেই দাবদে আংলা করাত আইতারা। তানুরে বেলিয়া মি কুরাঙও যানা নোয়ারতো, কুরাঙও যানা নোয়ারতো। হবা বালা অয়া থাইসগা বাবা। বউক শৌগ, বারো বানার নাতিয়ক শৌগরে হবা করে খেয়াল করিস বাবা। আমারতা বাকি দিনতা কোনো মতে কাটো পড়তইগা। বারো হুন, বাইকখান জবর সাবধানে চালিস। মোর বানার নাতিয়ক শৌগর কাজে এরে কালা হাতা মাগো ল দেসিলুতা। অগো আহের মাহাত বিহিতই। জাকুরা পিলে শৌগর কাজে সেলকুম দিয়া ভেটি দিতৌতা। শৌগরে নিংসিং অয়া খাওয়েস, হারপিলে? হাদি হাদিত ফোন করিস, তোর ইমার লগরে শৌগরে অতারুয়েস। গাঙর মানুর হীন দুঃখর সীমা নেই, তানুর হীন দুঃখ মি হাব্বিতা হারপাউরি। মানুর কর্মকর্তা, মান্ডপে সরাত কর্ম, ইশালপা, ডাকুলা, সেবারি পঞ্চতত্ত্ব, হাবির হীন দুঃখ মি হাবিতা হারপাউরি। এতা নায়া আমার সমাজ, আমার রুহিবৃত্তি সংস্কৃতি কিসাদে থাইতইতা? জাতহানও মিমত অইয়া যিতইগা। আজিকালিকার শৌ এতা না মনেইতারা। অতার হাদিত বারো ইয়েক নাপা মানুর দলাদলি। হেইস, পহুরির পারে বাহা সোপার তলে বইয়া এতা হাবি খালকরতে খালকরতে মোরতা দিন এহান যারগা। যাগা বাবা, তি যা, তি আহগা। সাবধানে থায়ো। এরে মাটির ঘরগ, খেতি বাড়ি, মান্ডপ কেন্দ্রিক সমাজ সংস্কৃতি, গাঙ এতালো মি আসু। মি তোর ইমারেলো আসু। ঘর বাড়ি এতা শৌ সুমারা পেয়াও জবর খালি খালি লাগের নাই হে বাবা, জবর খালি খালি লাগের। নমস্কার।